Abang, abang ndai, tokokin. Rende ndai kuinget mis Bruri Pesolima, nak. Gua ka ingetmu Bruri Pesolima? Ia pe rende lako bage ndai lagu-laguna. Engko lo tehko e me, radiom pe la lit. Bruri Pesolima kata? Ue. Sebelah rumahku rumahna. Ui. Sebelah-sebelah engko? Ue. Aku adi ras Bruri Pesolima, deher denga, nak. Masuk mun deher? Kami lain bapa, la sitandan nande. Ena ndoh ka ena tongat. Cuma bagenda nako. Aku bas ngusih sura-suraku. Maka sura-suram ka seh? Enggo dat bage Bang Purba enda ndai jadi anggota DPR provinsi. Oh, emang sura-surana nge seh, maka sura-suram ka? Aku pe sura-suraku. Engkai? Dat ia. Aku ka ngisisa pagi jenda. E dako bage ia. Bas bidang kai, kai sim? Adi ia anggota DPR provinsi, aku pagi jadi wali kota. Cik, cik. Ngeri, gua kak kau. Ntah kiram nge gampang, anak sekolahmu pe la lit, gua katam pemetehmu pe la lit. Eh, sekolah katam, aku jago sekolah, nak, terkenal. Gua katam terkenal. SD terus kelel SMP. Ah. SD kelas sada kelel kelas enam. Oh, adi SD kelas enam. Dua kali aku la beasiswa. Iyo. Beasiswa, nak. Hah? Beasiswa. Adi berprestasi kalak sekolah, bereken sekolah bana penghargaan, gelarna beasiswa. Ue. Ue. Berena depan sekolah. Ue, enda nela, la, ena, belakang. Ena ja kin datmu? Enda nela depan sekolah, belakang sekolah. Ja dat kau? Kamar mandi. Ena kak si gawat ena maka ku lo tamat lalap. Adi kalak berprestasi datna beasiswa. Adi engko perban lentangmu maka datmu ena, kalak erlajar engko cabut. Adi kerna sekolah. Engko kai ka pemetehmu ka, ya? Engko kai pemetehmu? Adi sanga jendai pe, ngerana sanga jenda ras guruna, ras guru kami sanga e, tokokin kai. Ah. Oi. Kau kenapa belum menikah-menikah, rempet nina. Oi. Apalagi yang kau cari, nina. Bahasa Indonesiana kersik-kersik. Ah. Iya, saya mencari wanita ini bukan yang cantik-cantik, Bu Guru, nina. Jadi gua? Karena cantik itu hanya bawakan ke pekan, nina. Baban ku tiga. Ue, ue. Jadi bagaimana sura-suramu, nina guruna. Ah. Iya, saya mencari wanita yang sudah di kepalanya nasinya, nina. Jujungna nakanna. Ue, jadi man pe bage, cek, nek. E lo bagena, nak. Enakap, adi soal sekolah kari katam, idah ngana kena bedana ras kita. Ue. Oh, pastilah. Adi kalak rukur biasana, nen Bang Purba ndai min. Langsing keretang, e rukur lalap. Ue. Asal enggo sempat bagenda bemna, e la rotak e. Ai ula ko silap. Jelma si mbur si keretang ia, ai gua kal pe dokunen. Asa kai jelma keretang bagi kalak TBC je kerina, enggo pasti ngempoi beru Ginting. Eh, nelang. Abang ah saja pe bagah keretang perban rukur la beru Tarigan ka ngempoina. Ue. Lain ia nin si deban. Aku pe sange mamang ateku. Dako biasana si ngempoi turangku dako keretang kerina. Oh. Anak enda cemburu. La rotak. Bage me. Anak enda bicara kereta ku japa pe, la pernah idahmu. La. Ku japa pe kereta balap-balap, lo pernah erhelm. Ah. Engka. Iya, bicara ndabu gia lo banci geger otak. Eh, pecah, nak. Iya, geger otak. Kai lang, adi lo lit otakna. Lidan anak enda ala galangsa. Anak enda salah kereta, takal tiwen nang balutina. Oh, asal ola rubat gia macedang jagaina. Oh, kuinget. Ai maka tokokin kai maka bage ningku. Ah. Aku maka bage ningku, pernah kuidah anak enda. Oi. Ngera-ngera orang tuana. Ah. Ngerana-ngerana dako ras, kai gelarna, ras nandeku. Berarti enggo adon koina. Engkai? Ngerana-ngerana ko ras orang tuana, orang tuana pe enggo mate, engko pe enggo begu ko e. Nande. Sada katam, sada katam, kucekak ko kari. Hah? Nande ngerana-ngerana ras nandeku. Oh, nandena pe nandangi mate. Iya. Bage nggeluh denga, nak. Oh, gua pe mate ngandai. Si nari kal bage lah. Oh. Cuma kubegi asal mate dengko peyoken japa bagi harta. Ku anak durhaka ku bagena. Kelengilah. Iya. Kelengi orang tua maka. Kau kangen bodoh, kataken la rotak. We me. Durhaka nim. Jadi bagena tokokin kai ia. Sanga jenda tangtang tubuh. Adi anak-anak tubuh dako angkip. Enda anakndu ndai, nina bidan. Oi. Oe lah, mereka bidan lah mana anak mamakna. Neng nong na bage. Oe lah. Mereka mana mamakna. Meriah ukur mamakna, wah, oe. Mana lah. Oe. Anak enda beda. Gua ka? Adi kalak enda ko tama mis ku inkubator ndai. Oe, kotak, oh, kotak. Kotak kenjek. Lampui. Lampui. Oh, lampui. Oe. Anak enda beda. Iya, gua? Reh sanga jendai bidan sanga dehko kantingna nini sebelah. Enda anakndu e japa andeh, nina. Iya. Ja nge mungkin terkanting bage galang, oi, teman. Kitik sange anak e. Kira kau kita kata. Sana kena akap cicak anak enda. Oh, berarti engko duana, e maka seri motum duana, engko duana tubuh kepeken. Engko? Nak tak? Aku labo tubuh, nak. Turah. Jadi tokokin, adi biasana ko tama ku inkubator. Oh. Anak enda lang. Kuja tama? Akuarium, persadan ras ikan laga. Ih. E maka anak e sanga kitik-kitik teko gua babahna sanga ibas akudam. Ni, akap nurung nila. Ence maka lit ndai sura-suram engko ka jadi, wali, pengganti. Wali Songo nim ka? Wali kota. Enggo ka gantina gelarna. Neni nari wali kota jenda, tongan. Ah, maka enggo ka sura-sura. Eh, dagi isi KTP-m pe la lit. Hah? KTP-m pe la lit. KTP? Oh, pemerintahan enda pe la angkam. Eh, kueteh. Das nari ku teruh angkam dage. Hah? Das nari ku teruh, teruh nari ku datas angkam pemerintahan enda. Engka, Mak. Tintang jako e. Ija? Ija ia pas je, tongan. Lo banci bagena wali kota, ia harus sieteh das nari kerina. Ah. Datas nari kai? Presiden. Oh, we, kueteh e mame. Tingkatenna lo soal mama ras bengkila. Oh, ya, ah, ya. Teruhenna, teruhenna. Teruhen presiden ia kali. Adi kepala daerah ia gubernur. Oh, gubernur. Woi. Beda sitik rasana ke. Kai? Adi ah nda gubernur, anak enda pe gunur. Oh, beda lah. Ah, ya. Dung gubernur, e maka wali kota. Oh, ya, ya. Je me engko. Dung wali kota, Ah. Ibu wali kota. Hah? Ibu wali kota. Teruhen bapak wali kota, ibu wali kota. Uwe ma, atem diberuna ka datas. Uga maksudmu e? Lah kata siangkan bana lagi pie. Ena maka ko bodoh, lo banci, lo banci ibu wali kota datas bupati, lo banci. Eh, lah. Tangkap. E gelarna enggo selingkuh. Kujakin cakap anak e. Aturanna pe la tehmu. Maksudku, nak, bicara engko wali kota, ise banmu diberum? Diberum pe enggo bunuhmu. Eh, darami, tongan. Bagenda, sada. Cuma dako, aku maka bage ningku. Aku sangana ersura-sura kal Bang Jenudine namarena. Dung kari wali kota si enda, ia teku. Masuk aku provinsi. Enggo. Aku jadi kai atem? Engko jadi lembu. Enggo jadi lembu. Bahasa Indonesia pe la teh ko, jadi kalak ko pe banci ban, tongan. Ih, adi bahasa Indonesia, lapar bahasa Indonesia, nak, bahasa kotor pe kueteh. Ih, bahasa Indonesia saja sanga jenang ngerana perkersik-kersik. Gundari kusungkun ko, adi kari, adi teh ko kari jawabenna, kuangkat ko jadi camat. Ui. Oh, iyo, iko ya. Eh, kai dage bedana aku ras saya, ko? Ih, ina enggo kumoto. Aku ras saya, e seri, nak. La seri. Ya seri. Eh, je pe enggo ko gagal. Eh, aku, saya, pe seri. La seri. Jadi? Adi saya manusia. Aku? Engko begu. Iyo. Enang engko ngena beda. Engkai? Cara berpikirmu nge beda. Ah. Gundari, nak. Bagi katam e ndai, abang e ndai, Bang Purba ena ndai, Bang Janut di Purba ena ndai enggo ku provinsi ni. Oe. Oe. Ena memang tingkatenna kin bagena lebe, nak. E kujah ia lebe. Ah, jenari? Jenari pagi mulih me ia, ia me pagi wali kota Binjai ena. E me bage ninta, me setuju kita, sidukung Pak Purba ena jadi wali kota Binjai. Ah, enggo, aku kuja atem banmu? Hah? Aku? Engko tetap wali kota kang pagi gelarmu. Eis, mantap. Ja. Supir wali kota kau. Enggo pe jadi, bahat ka jadi, si penting melik wali kota. Uwe. Cuma bagenda ia dako, kai pe nim. Ah. Aku dako, bage gundari. Woi. Kita sebagai generasi muda harus berpikir wawasan yang luas, tongan. Eh, luas nge, la la di sempit. Harus, adi lang talu kita kari lalap. Ah. Eh, engko ngena sura-suram lit tem rusur, pemetehmu la lit. Usaham pe la lit, uga maka lit penghasilenmu? Adi sanga jenda, memang la lit usaha. Woi. Adi gundari erkiteken dako nggit aku belajar. Woi. Enggo kudat sada usaha si meyakinkan. Asal nggit lah ko belajar, ngaji ko babaku. Tengah. Kai dage ban usahamu gundari? Ah, enggo lit, aku dako mekatep goh-goh kunin Indomaret, swalayan. Woi. Woi, iya. Melayani sendiri. Woi. Cina goh-goh aku senge pak Berastagi, terus ku Tigapanah. Woi. Banna je. Ah. Oh. Jual jeruk petik sendiri, nina. Oh. Weh. Lala ja. Ih, kita muat ja. Weh, timbul ideku. Eh, gua ban ko? Eh, aku kuban gundari. Ah, kai usaha? Menjual susu kambing cep-cep sendiri, nina. Weh. Iyo. Engkolah cep-cep. Aduh. Isi ku je, enda, isi ku je, enda bagi. Uh, weh. Langsung dari sumbernya. Uh, lah. Ncepi puna kambing engko ka. Uwe. Eh, engkolah cep-cepi kambing. Eh, untungna, tongan. Ya, untungna kai ni? Aku mau kucubaken. Ah. Sangat rusur aku bagenda dako. Ih, mantap lik lebihna. Otak pe jenius. Uwe. Eh, sitik nca masalahna ndai. Kai? Eh, aku dako kudarat ngerana ras singuda-nguda. Entang jen rusur tertahan ndai. Langa dina erlajar satu kali satu na ditulis lah bage main internet. Kudat kerina ban rusur kuinem susu kambing. Woi. Je kai kelebihenna? Ngerondong aku pernah sanga jenda. Ah. Jadi, gua de, beru kai kam, ningku. Iya, aku beru Karo, Bang, nina. Eh, bage nge. Eh, ja bibi, eh, ja mama ras mami? Mbek, ningku lako kejap. Eh, encana asal biasana ko dinembeh kalak kena ko, engko nembeh me. Awas ko karya me bageni. Oh. Aku lang, bagi-bagi nahi kulu bagi. E maka sekali nari, ulanai kin cep-cep, tongat. Oh. Teritesna saja pan. Maksud, jadi, e me adi ko belajar, kita harus belajar. Jadi orang kita harus bijak. Adi belajar enda, lalap harus belajar. Oh. E maka nen ka kita. E bage ia. Enggo adi si enda nim, haruslah belajar. Sabap name kin. Adi pada umumna kuidah dako, kalak Karo enda sada pinakitna si mekelek nakel. Kai? Kai? Pertua-tuaken. Kalak Karo la lit pertua-tuaken, nak, mantap. Maksudku pertua-tuaken labo sombong. Go? Jadi? Contohna, bage lit kencang bage engko umpamana. Oh. Ya, main bola ni nikin. Eh, lanai bo ngasup, metua. Woi. Woi. Lanai bo ngasup. Ota kita lari pagi, ih, lanai ngasup, metua. Nje. Padahal umurna pe 50. Ita lanai ngasup. Eh, me bage nih. Nande, ente. Hah? Umurna 76. Isai? Nandeku. E la nge mate. Lang, nak, umurna 76. 76. Perjanjian 77 kari maka lawes. Toko kin. Ah. 76. Tapi ia sipatna nguda denga, tongan. Oh, gua iya. Jiwa muda denga. Oh, jiwa muda. E maka ia terus ia, gua gelarna ngatakenca, semangatna tinggi. Kai, bas bidang kai ia semangat? Adi mamakmu umurna pe 60 tahun denga, bage mamakna ke. Nonton toko kin. Pinamin dia si ndekah-ndekah. Ayo, e je kan jiwana, nak. Je jiwana, nak. Adi nande ula kal putar ke India, nak. Nembeh ia mis. Berarti, jadi ia nonton berita bage kai? Lang. Oh, je kai? Telenovela. Cinta Suci. E langganenna, Cinta Suci. Mulai dari episode pertama terus kari ke gundari, terhapalsa kerina. Ah, akap perban jagona mamakmu ndai, sering adonna aku ena. Hah? Nini-nini umur 76 tahun nonton Cinta Suci. Dung Cinta Suci, main ku Anak Langit, tongat, nonton. Teh ko kin sekali nca senge kuakap latih, tonton Anak Langit. Kai ka maka ngaku kal latih yang nonton. Eh, me Anak Langit ndai ko lit deba. Mentar bagi kalak barat bukna. Weh. E ka kuakap idola nande. Oh, cetna ka bukna. Cetna ka bukna, berngi enggo mendarami minak. Engkai? Kai? Eh, kalau kena ko cet ku salon. Ah, iya? Ia pakai pilok. Nguges teng juku-juku luas kerina dah. Kai kin maka pilok, Wan? Cet kaleng ah min de tama ras kuasna. Cuma ula ko silap. Ah. Nande masih berjiwa muda. Oh, weh. Bagah-bagah pe nande teh ko kin kutaken man bam. Adi kalak e biasana doko bage, mamak anak enda, mamakmu nontil. Weh. Dia bage. Weh, mo. Adi nande lang. Kai? Ia balap liar. Ia berarti joki. Nande ketua geng balap motor. Liar metua. Iya. Nande ketua geng motor kuta, tongan. Inumena pe kak ko Black Label. Ui. Gua gimana? Wah, kadi bas kereta engko. Hah? Bagenda. Adi anak muda je, maaf, anak muda. Brung, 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 prr, balik. Oe. Oe lah, muli. Adi nande kecil. Gua, gua ka. Brung, brung, terus. Kuja? Lanai muli. Kuja ia? Rumah sakit. Iya. Ena lo mantap ena. Lang lit je temanna. Opna ame. Ih. Jadi lang pe adi nande-nande gundari lanai muan berener kereta-kereta, teman. Uwe. Berener. Engko harus gundari nande pelajari menghormati ka orang tua. Oh, aku hormati. Enda langsung buka erkereta. Iya, untuk menyenangkan ia, teman. Uwe. Bage iya. Jadi bagenda ko. Ko. Enggo ndai rende ndai abangah ndai lagu-lagu Bro Pusulima. Weh. Weh. Jadi kita klik aja bintang tamu. Tau gak aku bicara ini terlalu sebatang kal. Sada lagu. Hah? Sebatang. Sada sebatang ni misap. Oh, bage. Aku Anak ena ukalah nina rende pelo baci je ukurna. Hah? Jange baci je ukurna apa sana guling-gulingkenna seninana dah. Oh, kambing guling. Anak ena pe belum kang rende. Adi kerna rende ni mena. Terus kang rende. Gua kata. Tes lo, Pep. Tes, tes. Ya. Labo bage nadina kin atem tutus anak lebuhken bagi peguakin penyanyi bage ia. Ah, nande bapa turang senina li penyanyi tajer rende ko, Pep. Ih, bagi labo aku ena bagi protokol lo kak tergalai. Uwe. Nen kin si pulung e. Uwe. Tah lo angkana bahasa me. Adi ena pemana penyanyi, dilo ia. Oh, iya. Engko bagi MC ko, MC. Oh. Baiklah, selamat malam, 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 malam. Iya, isi lah kak bagainan. Aku ekona. Oh, engko ikon. Li eko adina. Adi bas hotel bage ya, Hotel bage, tongan engko ngena bas lipo lalap. Ih. Hotel bage ndai kakin. Masuk. Baiklah, Bapak Ibu. Bu, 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 bu. Pada malam hari ini, Ni, ni, ni. kita kedatangan seorang tamu. Tam, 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 tam. Ila, mu, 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 ni anak. Cedai kona, tongan. Ih. Oh, balik ke dekat. Sai. Ah, mu, mu, mu. Dan akan menghibur kita semuanya. Ta, nya, nya, nya. Double. Ta, nya. Engko jadi kai lah ko baci, jadi eko pe la ko baci. Nya, nya, nya. Tapi kau ko baci jadi bas. Engko sini ku alun adi lo. Lapar areko ya, lapar areko. Lang, lang, ko. Ya. Baiklah Bapak Ibu sekalian, pada malam hari ini kita kedatangan seorang bintang tamu yang cukup terkenal. Si begah anak. Angkatkan kini ya sekarang. Uwe. Perlu kami informasikan bahwa penyanyi yang akan menghibur kita ini 2 minggu yang lalu dipanggil ke Malaysia untuk menghibur masyarakat Karo yang ada di Malaysia. Begah, begah makan. Dan minggu kemarin juga dipanggil ke Istana Negara untuk menghibur Presiden Republik Indonesia untuk membawakan lagu-lagu Karo di sana. Mantap. Dan penyanyi kita ini mohon doa restu dari kita sekalian supaya minggu depan dia dipanggil oleh Tuhan Yang Maha Kuasa. Iya. Biskop bagaina, bagaina. Angkat ko, angkat ko, dabuhken ko. Lang, sedap maring tu. Engko lobok sia. Anak. Ya. Jadi nande bapa turang senina, ya, rende ko, rende ko. Iya, siti. Lagi bagenda kalban angkat ke sinar kalban. Apa kak ko pangan aku nilo sangkuasa Dibata nilo engko? Engko ya, engko ya. Rende ko. Adi aku sungkun pangan. Iya, mejuah-juah man kam kerina orang tua kami si pulung i bas ingan enda. I jenda kubaba sada lagu si erjudul Ndukur Iranjangken, karya cipta abang kami Abdul Ferli Sitepu. Kataken ka gelarmu. Gelarku si anu ningen. Oh. Gelarku Insinyur Dego Armando Rempet, MSi. Oh, ya. Gelar bapam. Lang, bapa. Ah, bapa la nilai. MSi, ndi kena ku kuliah? MSi nim ka. Sanga ndekah ko kutadingken la tambah ras erdahin da, isekolahken pemerintah Kabupaten Karo ku Australia mo S2, nak. Oh. Kai ka gini MSi? MSi ya? Oh. Master segala ilmu. Si. Ilmu peternakan, pertanian, ras ilmu pasti enggo kupelajari ja. Oh, mantap. Perlu. Adi si bage-bage ia, bage maka banci ia doko lit ilmuna, tamakenna ku daerah. Uwe. Aku doko kade-kadeku melala ja bas pertanian, nuan-nuan bage. Nuan-nuan. Cuma lit ilmu dako maka suan kami turung Antaboga. Uwe. Ah, Antaboga sanga. Oh, turung suan si, bibi. Si galang andai lah. Oh. Uwe. Senina Anta Prima ka me kin. Antaboga, Anta Prima nim ka. Eh, guang. Enggo. Pas kenca mbur bagena, melus. Ena gelarna mate si uda-uda, nak. Hah? Mate si uda-uda. Mate gadis. Mate gadis, tuh, Mas. Sering, ai. Oh, andai gua ban tambarna? Andai la mesera tambarna, Cot. Kai? Medak ko pagi-pagi, ai. Mantap. Baba ko sabi-sabi. Saet teruh. Lanai mate nguda, enggo pasti mate rempet, nak. Bagi engko ena bidang pertanian maka kita dungkel. Ai pertanian, ai ilmu pasti ai. Peternakan gua, peternakan? Adi kerna peternakan nim. Jadi doko piga-piga lit si nukur lembu. Olah. Tatapna sa lembu e, sapuna ka. Jai maka tehna piga kilo, piga kaleng ia, nak. Oh, lembu e, uwe. Bagi kaki perlembu-lembu, uwe. Aku mbohna saja lembu e bas binja, kubegi sora, kuteh piga kaleng. Ui. Sorana saja begi. Sorana. La pada hai, nak. Adi sena maklum ko. Sorana saja begina aja. Adi si perguruan meteh salah sorana. Uwe lah. La pada hai, Cot. Botna kapal e bas Belawan ah. Nggo kuteh kapal kai si berkat e. Ush. Gua ban bicarana, nak? Gua kapal barang tah kapal penumpang bage. Enggo pasti kapal laut, la mungkin kapal terbang, nak. Adi bagena nim dako, aku pe kuteh na. Gua? Idah ko, aku lit kang kelebihenku, nak. Kabang peri e das dua ia. Woi. Memang kata merpati kabang dua. Woi. Eh, aku dako teruh nari pe aku ku das dako kuteh apai beruna apai daluna. Apai dage beruna? Apai pagi naruhen nai beruna. Eh, gua ka. Berarti engko ena duana bodoh adi ilmu pasti nen. Kai ne? Adi ilmu pasti. Eh, gua. Adi ilmu pasti pagi aku enggo kupelajarin. Ah, gua ban kau. Eh, aku durin e saja pe ndabuh kuteh erga sekai. Hah? Ndabuh durin erga sekai? Eh. Oh, maksudna si kitik, si galang, abe, si cewek. Arah sorana kuteh erga sekai, sukunmu pe pagi tiga, babam ku tiga, la banci pilat. Is, eh, gua carana. Gua carana. Nah. Begim ya, perkenkenmu sorana. Ah. Asal ndabuh pagi durian, ah, tem, nina. Ah. Eh, gua pe 4.000, nce. Oh, 10.000. Oh, eh. Asal lit pagi kalak nukut sasepelna, me ngebodoh, eh. Oh, berarti kurang galangna. Tem, nina. Oh, eh. Ah, tem, nina. Adi, syuk, tum. Uis. Eh, gua. Ena uga pe, 30, 31 ribu lako. Galang. Si la erbiji. Sedap, sedap. Oh, eh. Sorana pe kuteh. Asal lit pagi sorana, syuk, peng, ah, nina, e 3 juta. Eh, gua ka 3 juta. Gua tindihina punana rumah. Ah, nya terakhir ndai. Eh, galarna, oh, galarna tindih 3 juta. Durin punana rumah. Oh, e 3 juta man pertambaran, mate kang. Eh, nang make ilmu pasti, engko datas-datas, cana ruhun kang maka tehmu, aku bek nina saja dauh-dauh nari enggo kuteh. E masalah harga. Hah. Ena sora-sora nima aku. Diberu e, ah, nina saja kuteh, enggo pernah ndai ras lang. Eh, gua ka ban ku sorana? Iya, 2 jam saja ras aku nggo kuteh. Eh, isi pitang nang anak. Eh, nam. Eh, nama ka ilmu pasti. Adi si ban muena sada be la pasti. Rende ko dage, cuk, dage, rende. Iya. Langsap nada ko bagenda. Anak kena doko dua kali sang jenda ikutina Indonesian Idol. Ah. Indonesian Idol? Oh, i ku Jakarta. Oh, eh. Dua kali. Ush, masuk kak iye? Hah? Lulus kak iye menang? Lulus, nim kelele gerbang pe mis plus satpam, las sekolah solo nina. Ina lo ikut gelar ne. Eh, nam ikut ia kataku je melket-melketi. Enggak? Ada geran deh koya. Ada koya. Ya, ban musikna. Hah? Musik. Lah, apa musik? Lagi jangko lagi ya. Oh, ya. Ih, gelar lagi ya tes dengan anak. Teng, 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 teng. Iya, lo li cacang-cacang. Ih, cile. Jung tak jung, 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 jung tak jung, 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 jung tak. Eh, rende ko ningen ku kat, cuket-cuket, ku ci rende ko. Laban ko pil lali kah. Oh, istilah pil. Anak. Jung, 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 tuk, tuk, cis. Tami-tamindu gia, si bagi aku nande gintingku. Gua aku maka surga aku. Ih, aku gesor lagi kalak kasor anak. Engko si mending kusur. Oh, ya, ya, terus lanjut. Teh susu bandu inemenku. Mantap. Tanggerndukin pe gia lau puridinku. Aku la kusangka mejile suramna. Mulih kerja nari me si buka dorsemer. Oi, guai. Lo lit hubunganna, tongan. Hah? Lo lit hubunganna. Eh, dorsemer nuci. Oh, bage. Adi ku darat pe aku, ijungutindu Karona, nde Karongku. Iya. Teh susu e pe kuakap nanamna pegu. Mantap. Nah. Uji deh kak suarana ke. Hah? Tak tuk tuk pres. Bagi ndukur mama biri. Woi. Bagi ndukur asuh-asuhen bandu mama biringndu. Bukan. Nene nari, bagi ndukur asuh-asuhen bandu mama biringndu. Oh. Musik. Tak tuk tuk treng. Bagi ndukur mama biri. Bagi ndukur asuh-asuhen bandu mama biringndu. Ndukur, ndukur nim. Ngunde nari mende kataken ko. Ya, terus lanjut. Tak tuk tuk treng. Bagi ndukur mama biri. Iya. Iya, ndukur. Bagi ndukur mama biringndu, bagi ndukur mama. Ndukurmu pe lali. Ndukurmu pe kitik nge. Oi. Ai si barenda katam. Hah? Si barenda. Asa ngaku ku rumahmu kuidah. Arah samping. Oh ya, bas pintu. Arah samping jendela. Ue. Aku berkat raduken bapa barenda, nak. Oh, enggo. Enda enggo kuganti, arah lebe kugalang pe. Oh, enggo ga gantim ndukurmu? Eh, nakanna pe kuban mantap. Kai? Batu akik. Dia lagi, dia lagi angkat. Saja. Ban-ban musikna ya. Ya, rende kami. Hah? Ban musikna ning, ban rende kami. Ban musikna, ban, ban. Aku kar ban musik. Oh, iya. Ya, tum, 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 ts, ya. Bereken musikna man bana. Bereken musik. Ah, naman musik, bas ia nah, musik. Bas ia musik. Bas kam? Wah. Bereken kadihna tongan. Bereken. Bereken upahna, bereken upahna. Kartu handphone. Woi. Ah. Ya. Ya, jadi mungkin bapak-bapak ada juga yang nggak ngerti bahasa kami tadi. Nanti bisa nanti Bapak download nanti di YouTube. Klik nanti www.anak-anak kompeng tua-tua. Iya. Ya, jadi sekali terus lagi, terus nanti keluar nanti gambar penyu. Selamat datang ikataken kami man kam kerina undangan Pak Purba enda. Oe. I bas acara syukuren pelantiken Pak Purba enda. Iya. Si enggo kam man, kataken kami bujur, si lenga kam man, gengken. Lah kam lumbain. Kai kin maka la man bagi lalana nakan. Oh, i baja. Wah, kin bana negi akap kundai menganyomi. Oh. Selamat datang pun kami ucapkan kepada Pak Gubernur Sumatera Utara. Ih, lai dia, nak. Hah? Lai dia. Lai dia. Ah, ah. Lai ditu. Ah, ajudanna. Ah, awak si rubaci mati belum, eh. Ajudanna. Udah, anu, ala nelik ipenna belum, ah. Eh. Ah?